On èsté avou lès powêtes walons. Audjoûrdu dji so à Dinant èt dji va lîre Lu rôse da Hinri Bragard. À costé d'one rodje rôse, dj'aveû planté l' blanc lis, po qwand r'vinreût m' galant èvôye bon Diu sét wice. On sôdâr passe po-ci, on rude sôdâr do rwa. Sôdâr, mètchant sôdâr, lèyoz don m' bê lis là. C'èst l' fleûr po m' binamé qwand r'vinrè foû dol guêre. I n' tu l' dumand'rè pus, su mây dju l' rèscontère. Insi d'ha l' rude sôdâr, i côpa m' blanc lis djus. Èt pus rodje duvint m' rôse, pace quu m' coûr sône dussus. Volà, on coûrt bokèt da Hinri Bragard, mins por mi, onk dès pus bias powêmes walons qui dji c'noche. Dji pinse qui ça n'èst nin malaujî, mins nos-alans tot l' minme sayî di discomèler one miète lès-afêres qui mutwèt tot l' monde ni comprindrè nin tot-avau l' Walon'rîye. I faut sawè tot d' chûte qui do costé di Vèrvî, Mâm'dî èt l'Ârdène, bin sovint qwand ôte pau on dit li rôse, vêla on dit lu rôse. Vêla on dit dussus, qu'ôte pau on dit dissus. Vêla on dit i n' tu l' dumand'rè pus, qu'ôte pau on dîreut i n' tè l' dimand'rè pus. À costé d'one rodje rôse, dj'aveû planté l' blanc lis. Rin d' malaujî, one rôse c'èst rodje, on lis c'èst blanc. Mins i faut tot l' minme vèy qui lès-adjèctifs di coleûr è walon si mètenut pa-d'vant. One rodje rôse, on blanc lis. Èle aveûve planté l' blanc lis. Poqwè ? Po qwand r'vinreût s' galant èvôye bon Diu sét wice. Li galant, bin, c'èst l'ome qu'on veût voltî, c'èst l'ome qu'on va quékefîye marier, mètans. Èt il èsteût èvôye èwou ? Bon Diu sét wice. Wice, c'èst do lîdjwès, à Nameur on dîreut èwou, à Châlèrwè èyu, è l'Ârdène co ôtrumint. On sôdâr passe po-ci, passe par-ci, dîreut-on à Nameur ou à Châlèrwè, i passe po-ci, i passe vêci. On rude sôdâr do rwa, on rude sôdâr, on warache, on sauvadje, on mètchant, come èle dîrè après. Èt wêtoz qui vêci, do costé d' Mâm'dî, on dit lu rwa, qu'ôte pau on dîreut li rwè. Sôdâr, mètchant sôdâr, lèyoz don m' bê lis là. I faut nin awè studyî l' walon lontins ou l'awè choûté lontins po sawè qui do costé d' Lîdje èt è l'Ârdène, on dîreut bê, qu'ôte pau on dîreut bia. Novê, novia, via, vê. Lèyoz don m' bê lis là. C'èst l' fleûr po m' binamé, li ci qu' dji veû voltî, mi binamé, po qwand r'vinrè foû dol guêre. I n' rivint nin seûlemint dèl guêre ou dol guêre, i r'vint foû dol guêre, come si faureut moussî foû, rèche foû di ciste afêre-là. Èt adon, qui rèspond-i li rude sôdâr do rwè, li mètchant sôdâr ? I rèspond : « I n' tu l' dumand'rè pus, su mây dju l' rèscontère. » I n' tu l' dumand'rè pus, qu'ôte pau on dîreut i n' tè l' dimand'rè pus, su mây dju l' rèscontère. Si måy dj'èl rèscontère, dîreut-on à Lîdje, ou si djamåy dj'èl rèscontère. Ou si mauy djè l' rèscontère, à Nameur ossi, ou si jamês djè l' rèscontère. Insi d'ja l' rude sôdâr, insi d'ha l' rude sôdâr, pardon, èscusez-m', dj'a mau prononcî li H lîdjwès, qu'ôte pau on dîreut on J, vêci, insi d'ja, c'èst li passé simpe, insi d'ha li rude sôdâr. I côpa m' blanc lis djus. I côpe, èt li lis, i tome djus, i tome djus, i tchêt djus. C'èst nin seûlemint qu'il èst côpé, i tchêt al têre. Insi d'ha l' rude sôdâr, i côpa m' blanc lis djus. Èt pus rodje duvint m' rôse, pace quu m' coûr sône dussus. Èle divint co pus rodje qui d'vant, li rôse, pace qui li coûr, li keûr dèl bauchèle, dèl maraye, dèl djon.ne comére, on n' sét nin, son.ne dissus. Wêtoz qui surtout do costé d' Vèrvî, mins do costé d' Mâm'dî ossi, sovint lès « on » div'nut « ô ». Mètans, po dîre, dji sé nin, on rôsî, i vont dîre ô rôsî. Èt do côp, vêci, à l' place di dîre mi coûr son.ne dissus, come on dîreut putôt, bin, à Lîdje ou à Nameur, i dîjenut mi coûr sône dussus. Volà, on fwârt bia bokèt da Hinri Bragard. Èt dji v' di tot d' chûte qui dji va sayî di v' lîre on bia bokèt tos lès djoûs, 30 djoûs è rote. Mès régues, nèni, i gn-aurè deûs régues. Li prumî régue, ça sèrè qui, nèni, i gn-aurè trwès régues. Mi prumî régue, ça sèrè qui dji dîrè tos lès djoûs on novia auteûr. Dji n' lîrè mauy deûs côps l' minme. Deûzyinme régue, dji n' lîrè mauy deûs côps al minme place. Èt trwèzyinme régue, dji tchwèzi lès powêmes, dji lès r'lî à m' môde. Èt volà l' tâche. À d'mwin d'abôrd.